Shalom. Tarima kahi pe dangu lei Mauri, nama woda kaloga ita paraga balika latna yayi ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Oli dadi buha, mai de kata habaya. Mauri, na tubali gama ka, awa karadaku taha gamu, mahabaya karaingu, kamowaki gama ati mapadenu. Dangu ka aingu rijumu ma, ba makai ya na pulumu latna yayi. Tulu ki ma nyema o Mauri ma. Amin. Oli dadi buha. Na pulu line Mauri walung ta Injil Markuhu, ta kawodu 11, ta dalaru 12, lapangu ta dalaru 14, na tuna ta dalaru 20 lapangu ta dalaru 24. Taka na parenungkan da latna yayi iya ya ta dalaru 14 na nama wina. Wina ya Mauri Yehu ta pungi kapulutu nauna. Abi ai walung ka hatau-hatau nama hipu dangu dina anya na wua yayi langka pa lupang. Da lakeda pahakola da rangu yalaka gane napa panewene Mauri. Oli dadi buha. Na parenungkan da duta latna yayi walung ta buku wasiya. Na judulna Mauri Yehu ba ainya ta pungi kapulutu. Oli dadi buha. Na pungi kapulutu nama bewa na kahangana, nama bukutu na rauna. Pinya papamau dea dama wurungu yaka da taurara. Takaliu e yalangka duna nama tubu da pungi malihi. Na pungi malihi na bukut yalaka na rauna. Taka na wuana malihi dapa amaca. Na wua kapulutu duna iha dapa ayuada. Enya napa rahi waina ya waigana na pungi kapulutu. Langka na urangu, langka na maratana, e pangalang wuan. Talakna nau lang talanga karebang nekai Mauri Yehu. Yaka lakeda pahakolana. Ami jaka ta lihi pungi kapulutu. Ba dangadu ya na wua ai nau. Taka jedika da ai mangu wua ai kapulutu napa kolida. Dina kabara ya Mauri Yehu ta pungi kapulutu waigana. Wine ya. Da emang ka hatau-hatau nama helu agi ya na wua aimu langka pa lupang. Tau kana kaya waigana. Bana kabara ya bana bani pataka waineka. Mulaka bana karebangu. Yaka kaduna Mauri Yehu dekine ne ya ngerana nama dadi nau. Bana patakanya kana wai ngera moruku kana paati wainya. Dangu bana patakanya na moruku nama padenu wina. Napa bani waine Mauri Yehu ya waigana bani buhanaha da tau napa ati waine Mauri Yehu. Taka bata ita keka da imangka tada hariana. Na tada haduka atina. Mulaka na jala yaka na doku nama aingu kawina kingu. Taka dana hadar io mangka. Taka ia kaka duna aingu pangalang na kaloga bana woda kata bali lai Mauri. Bada itaka na tada ta pungi kapulutu. Oli mati neka na pungi ai waigana, di winangu Petrus lei Mauri Yehu. Na padenong takaki. Na padenong takaki. Ba ita ka tada waingu mata na madadi laduna iyai. Manganau Mauri Yehu ina pekati. Bagera ke kaduna na mahabayang. Ba na palata nya tangaragu waingu wini atimu. Mukolinya na pawukum. Ba mahabayangu waingu karadaku atimu. Dangu ba mo harakanya lei Mauri Allah. Ka iyaya na pawuku nei Mauri. Mera tau yalang ka duta la'na yai. Ba tadadi tau harani, ba tapakalua, ba tahaganya na madadi, na harui moruku. Ka pahaili walungu na patadoku jalada. Dangu ka taparhaya ba iyaya ka na pawuku nei Mauri na pakerida. Abidi na pawuku da duta taura. Nonam ola dibuha. Abidi ba mujauli ba mahabayang. Dangu ka mukolinya na moruku palupang. Napa ba ami balinya i Mauri. Na rijung da duta. Iyaka dika ka na pamera ta pungi kapulutu. Ka ai pangalangu wuan. Iyaya na pawuku nei Mauri. Maika namu ka tapatakanya na tada tau harani waida. Ta pinu moruku, ta pinu tana yai. Amin. Oli dadi buha, mai de kata habai. Mo pamaringu ma pamalala ma na pulu limu ya waigana. Ka na piaku lumu Mauri. Ba makaia wali ati ma. Dangu ba mpahalaku ya ta pata muruk ma. Haingi ladu, haingi ladu. Amin. Tomana tudu ola dibuha na paraga da duta la'na yai. Abi bula di kamu like, subscribe, dangu kamu bari ya ta oli da oli ati da. Terima kasih pa dangu. Mauri Yehu na tulu da duta bersama YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Shalom.